สวัสดีเจ้า คลิปนี้นะเจ้า เฮาจะมาอู้เถิงเรื่องวงศาคณาญาติตี้คนเมืองเปิ้นใจ๊ฮ้องกั๋นนะเจ้า หลายๆ คนก็คงเกยได้ยินมาแล้วพ่องนะเจ้า เวลามาภาคเหนือก็จะได้บ่งง เริ่มเลยเนาะ ก็เริ่มตั้งแต่ พ่อ ฮ้องว่า ป้อ หรือ อี่ป้อ แม่ ฮ้องว่า แม่ หรือ อี่แม่ พี่ชาย อ้ายบ่าว ปี้บ่าว หรือ ปี้ พี่สาว ฮ้องว่า ปี้ หรือ เอ้ย หรือ เย้ย แล้วแต่พื้นที่นะเจ้า น้อง ฮ้องว่า น้อง ลุง ป้า ลุง ป้า น้า อา แถวบ้านเย้ยนะเจ้า ถ้าเป๋นน้า อา ตี้เป๋นผู้หญิง จะฮ้องว่า อา ถ้าเป๋นผู้ชายจะฮ้องว่า อาว แต่ตี้อื่นบ่แน่ใจ๋นะเจ้า ว่าเปิ้นฮ้องแบบใด จะใด ปู่ย่าตายาย ถ้าเป๋นเดี๋ยวนี้ก็ ปู่ ย่า ตา ยาย แตนกำบ่าเก่าไปเลยนะเจ้า แต่ถ้าเป๋นสมัยก่อนจะฮ้องว่า ป้อใหญ่ แม่ใหญ่ อันนี้คือโซนตางบ้านเย้ยนะเจ้า แต่ถ้าเป๋นโซนเหนือเจียงใหม่เจียงฮาย เปิ้นจะฮ้องว่า ป้ออุ๊ย แม่อุ๊ย มาเดี๋ยวนี้ก็แทบจะบ่ได้ฮ้องกั๋นเนาะ รุ่นอี่เย้ยยังฮ้องกั๋น ป้อใหญ่ แม่ใหญ่ แต่รุ่นลูกรุ่นหลานจะบ่ได้ฮ้องแล้วนะเจ้า เปิ้นจะฮ้องว่า ปู่ย่าตายาย ต๋ามศัพท์เลยนะเจ้า แต่อย่างน้องกังฟู ยายเป๋นแม่คนตี้สองนะเจ้า น้องกังฟูเลยฮ้องว่าแม่ยาย ป้อต๋า ตี้ไหนฮ้องแตกต่างไปจากนี้ ก็ลองคอมเมนต์บอกกั๋นได้นะเจ้า มาแชร์กั๋นเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ไปแล้วเจ้า บ๊ายบาย